སྡེ་ཚན་ 21 པ། གཉིས་པ་དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་བསྡུས་པའི་སྐོར། ཤོ་ལོ་ཀ་ 65 པའི་ནང་ང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་བདུན་བཤད་མཁན་ནི་བདུན་པའི་ཡན་ལག་ཡིན་ནོག། ཤོ་ལོ་ཀ་ 89 པ། དུད་འགྲོའི་སྐྱེ་གནས་ན་ཡང་གསོད་པ་དང་། བཅིང་དང་བརྡེག་སོགས་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ། ཞི་གྱུར་དགེ་བ་སྤངས་པ་རྣམས་ལ་ནི། གཅིག་ལ་གཅིག་ཟ་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་པ། དུད་འགྲོའི་ནང་ང་སྐྱེས་ནའང་མི་ཀུན་ནིས་དུད་འགྲོ་ཀུན་ལ་ཁ་ཅིག་ནི་བསད་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་དང་། ཁ་ཅིག་ནི་ཐག་པས་བཅིང་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་དང་། ཁ་ཅིག་ནི་ལྕགས་དང་བེར་ཀ་ཀུན་ནིས་རྡུང་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་ཙོགས་སི་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་ཡོད་མཁན་ནི་དེ་སེམས་ཅན་ཀུན་སངས་རྒྱས་ཐོབ་ཅེས་སི་ངེས་འབྱེད་ཆ་མཐུན་གྱི་དགེ་བ་སྐྱེ་མི་ཐུབ་ཅེས་མ་ཚད་ད་རུང་གཅིག་དང་གཅིག་ག་ཟ་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་ཙོགས་སི་བཟོད་མི་ཐུབ་པའི་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཤོ་ལོ་ཀ་ 90 པ། དུད་འགྲོའི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱས་པ་བཅོས་ཏེ། ཁ་ཅིག་མུ་ཏིག་བལ་དང་རུས་པ་དང་། ཤ་དང་པགས་པའི་ཆེད་དུ་འཆི་བར་འགྱུར། དབང་མེད་གཞན་དག་རྡོག་པ་ལག་པ་དང་། ལྕག་དང་ལྕགས་ཀྱུ་བཏབ་པས་བཏབ་སྟེ་བཀོལ། དུད་འགྲོའི་ནང་ང་སེམས་ཅན་ཁ་ཅིག་ནི་མུ་ཏིག་དང་། ཁ་ཅིག་ནི་བལ་དང་། ཡང་གླང་པོ་ཆེ་ཙོགས་ཀུན་ནི་རུས་པའི་ཕིའ་ཤི་ཅེས་དང་། རི་དྭགས་སི་རིགས་ཀུན་ནི་ཤའི་ཕིའ་ཤི་ཅེས་དང་། སྟག་གཟིག་གི་རིགས་ཀུན་ནི་པགས་པའི་ཕིའ་ཤི་ཡིན་ནོག། ཡང་རང་དབང་མེད་མཁན་སེམས་ཅན་ཁ་ཅིག་མིའི་ཡོག་ག་ཡོད་མཁན་ཀུན་ནི། དཔེར་ན་རྟ་ཀུན་ལ་རྡོག་ཆོང་བཏང་ཡིན་བཀོལ་ཅེས་དང་། མ་ཧེ་ནི་ལག་པས་ཐལ་ལྕག་བཏང་ཅེས་དང་། བོང་བུ་དང་རྟ་ཀུན་ལ་རྟ་ལྕག་བཏང་ཅེས་དང་། གླང་པོ་ཆེ་ཀུན་ལྕགས་ཀྱུ་བཙུགས་ཏེ་བཀོལ་ཅེས་དང་། དེ་མན་པའང་གླང་ཏོ་དང་མཛོ་དང་གཡག་དང་འབྲི་མོ་དང་བ་ལང་དང་ར་ལུག་ཀུན་ནའང་རྡོ་དང་བེར་ཀ་ཀུན་ནིས་རྡུང་ངིན་བཀོལ་ལ་ནོག། གསུམ་པ་ཡི་དྭགས་སི་སྡུག་བསྔལ་བསྡུས་པ། ཤོ་ལོ་ཀ་ 65 པའི་ནང་ང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་བདུན་བཤད་མཁན་ནི་བདུན་པའི་ཡན་ལག། ཤོ་ལོ་ཀ་ 91 པ། ཡི་དྭགས་ན་ཡང་འདོད་པས་ཕོངས་པ་ཡིས། བསྐྱེད་པའི་སྡུག་བསྔལ་རྒྱུན་ཆགས་མི་ཆོད་པ། བཀྲེས་སྐོམ་གྲང་དྲོ་ངལ་དང་འཇིགས་པ་ཡིས། བསྐྱེད་པ་ཤིན་ཏུ་མི་བཟད་བསྟེན་འཚལ་ལོ། ཡི་དྭགས་སི་ནང་ང་སྐྱེས་ནའང་རང་ང་དགོས་མཁན་པོ་མི་ཐོབ་ཅེས་སི་སྡུག་བསྔལ་དང་། དེ་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་ལ་ཡོང་ཅེས་དང་། དེ་སྡུག་བསྔལ་ཀུན་བཟོད་མི་ཐུབ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག། ཡོད་ཚུལ་ནི་ག་ཟུག་ག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན། ལྟོགས་ཤེས་སྐོམ་ཤེས་དང་། དགུན་ལ་འཁྱག་ཤེས་དང་། དབྱར་ལ་ཚད་པ་དང་། བཟའ་བཏུང་བཙལ་ཅེས་སི་ཕིའ་འགྲུལ་ཏེ་ངལ་ཅེས་དང་། ངལ་ཏེ་མ་ཚད་བཟའ་བཏུང་ཐོབ་ཅེས་བོར་ཏེ་ན་ཁ་ཅིག་ནི་གྲི་དང་། ཁ་ཅིག་གཏུན་ཤིང་དང་། ཁ་ཅིག་ཐག་པ་ཁུར་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་སར་གཏུབ་བཏང་ཅེས་སི་འཇིགས་པ་བཟོད་མི་ཐུབ་ཅེས་ཀུན་མྱོང་དགོས་ས་ནོག། ད་འདི་ནང་ང་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་འདུག། དགེ་སློང་སྒུར་ཆུང་གི་ལོ་གཏམ་རྒྱུད་ཟེར་མཁན་པོ། སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་མཉན་ཡོད་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པའི་དུས་ལ། བྲམ་ཟེ་དམྱལ་བ་ཅན་ཞིག་གི་མནའ་མ་སྤྱང་ཁོག་ག་ཕྲུ་གུ་ཁུར་ཏེ་སློང་ང་ཆ་མ་ཉན་པ་སང་། ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུའང་ཉུང་ངུན་རེ་མ་ནེ་མི་རྙེད་མཁན་གྱུར། ནམ་ཞིག་ན་དུས་ཚང་ང་ནང་མཉམ་པོ་ཕྲུ་གུ་འབྱོར་ར་དང་ཕྲུ་གུ་མདོག་ངན་པ། རིད་པ་སྒུར་རུ་ཞིག་སྐྱེས་པ་སང་མིང་ང་སྒུར་ཆུང་བཏགས། ཚེ་སྔོན་མའི་ལས་སི་རྗེས་ཏེ་ཨ་མའི་ནུ་མའང་སྐམས་ཏེ་འོ་མ་མེད་མཁན་གྱུར། ཨ་མས་བ་ལང་དང་མ་ཧེ་བ་ལང་ངི་འོ་མ་སྟེར་ཏེ་གསོ་ཡིན་བསམ་ན་ཏེ་བོའང་མང་ཞིག་མ་རྙེད་ད། འཚོ་བ་སྐྱོ་མོ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་གསོ་བ་དགོས། ནམ་ཞིག་ན་ཕྲུ་གུ་ཆེན་མོ་སོང་སྟེ་སློང་ང་ཆ་ནང་མཉམ་པོ། ཉི་མ་ཉི་མ་སློང་ང་འདུག་ནའང་ཙ་པིག་རེ་མ་ནེ་མ་རྙེད། ཕྲུ་གུ་ཏེ་བོའ་སེམས་སྐྱོ་སྟེ་ཕ་མ་དྲིས་ཏེ་དགེ་སློང་ཞིག་གི་མདུན་ལ་སོང་སྟེ་གྲྭ་པ་བཅོས། ཡང་ཚེ་སྔོན་མའི་ལས་སིས་གྲྭ་པ་བཅོས་ཏེ་རྟིང་ནའང་གྲྭ་པའི་གྲལ་ལ་གྲྭ་པ་ཀུན་ལ་འདོན་ཐང་འགྱེད་ཟ་ན་ཁོ་ཀ་རུ་ཡོད་ཚེ་ག་ཁར་ཇི་ཚར་ར་ནང་དུས་ཁེལ་ལིན་འདུག། གལ་ཏེ་ཐོབ་ནའང་ཁར་ཇི་སྣ་ཁ་ཅིག་ཐོབ་ནའང་ཁ་ཅིག་མི་ཐོབ། ཏེ་ཀ་སྣན་མ་སངས་རྒྱས་སིས་གྲལ་ལི་མཇུག་ག་འདུག་མཁན་ནི་དགེ་སློང་ཀུན་ལ་ནམ་ཚུགས་པ་ལྟག་ག་ཡོད་མཁན་ནིས་མི་ལེན། ཏེ་ཚུགས་པ་མཇུག་ག་ཡོད་མཁན་ཀུན་ལ་ལེན་མི་ཆོག་མོལ་ཏེ་ཁྲིམས་མཛད། གལ་ཏེ་སྒུར་ཆུང་བསོད་སྙོམས་ལ་ཆ་ནའང་ཡང་ཉུང་ངུན་ཞིག་མ་ནེ་རྙེད་ད་མེད་ཀྱག། ཡང་སྟིང་ཞིག་ན་ཞག་ཞིག་སྒུར་ཆུང་སངས་རྒྱས་སི་མི་ཀུན་ལ་མཇལ་ཁ་སལ་སའི་དྲི་གཙང་ཁང་ངི་ནང་ང་གཙང་མ་ཅོ་ལེབས་པ་སང་ཏེ་ཞག་བཟའ་བཏུང་རྒྱལ་ལ་རྙེད། ཏེ་ན་ཞག་པོ་གཉིས་གསུམ་ཚུགས་པ་ཏེ་ནང་ང་གཙང་མ་ཅོས་པ་སང་བཟའ་བཏུང་ངང་རྒྱལ་ལ་རྙེད་དེ་གཟུགས་པོའང་ལས་ཅོ་ཉན་ཅེས་སི་ཤུགས་ཐོབ། ཏེ་ཤུགས་པོ་ཁོས་སྒོམ་ཉམས་ལེན་ལ་བཀོལ་ཏེ་བརྩོན་འགྲུས་དྲག་པོ་ཅོས་པ་ཉོན་མོངས་པ་ཚང་མ་སྤངས་ཏེ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཐོབ། ཨིན་ནང་དགྲ་བཅོམ་པ་ཐོབ་ནང་ཚེ་སྔོན་ནི་ལས་ངན་པ་མ་ཟད་ད་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ཞག་ག་སངས་རྒྱས་བཞུགས་སའི་དྲི་གཙང་ཁང་པོ་དགེ་སློང་གཞན་མ་ཞིག་གིས་གཙང་མ་ཅོས་པ་སང་ཁོང་ང་གོ་སྐབས་མ་ཐོབ་པ་ཡུལ་ལ་བསོད་སྙོམས་ལ་སྐྱོད་ནང་བསོད་སྙོམས་མ་ཐོབ་པ་ལོག་དགོས་ཏེ་ཏེ་ཞག་ག་ཁར་ཇི་མེད་ད་ལུས། ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་པོ་དྲི་གཙང་ཁང་པོ་ཡང་གཞན་མ་ཞིག་གིས་གཙང་མ་ཅོས་པ་ཁོང་ང་ཡང་གོ་སྐབས་མ་ཐོབ་པ་ནང་ང་ལོག་སྟེ་ཡོངས། ཨིན་ནའང་སངས་རྒྱས་ཏེ་ཞག་ག་གཞན་མ་སྦྱིན་བདག་ཞིག་གིས་དོན་ཏང་ང་ཞུས་དུག་ཟེར་ཏེ་ཚོར་པ་སང་ཏེ་རུ་ཆ་བིང་ང་ནང་ཉམ་པོ་སངས་རྒྱས་དོན་ཏང་དོན་ཚར་ཏེ་སྦྱིན་བདག་གི་ཀ་ན་གདན་ཁོར་ཏེ་ཕེབས་ས་ནང་ཏུས་ཁྱེལ་ཏེ་ཁོང་ང་ཡང་ཁར་ཇི་མ་ཐོབ་པ་ཞག་གཉིས་པ་ལུས། ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་པོ་ཡང་གཞན་མ་ཞིག་གིས་དྲི་གཙང་ཁང་གཙང་མ་ཅོས་པ་ཁོང་ང་ཡང་གོ་སྐབས་མ་ཐོབ། ཏེ་སྐོར་པོ་ཀུན་དགའ་བོ་ཨ་གསན་ཏེ་ཀུན་དགའ་བོས་སྦྱིན་བདག་ཞིག་ག་བཅོལ་ཏེ་སྒུར་ཆུང་ཉེ་རང་སྦྱིན་བདག་ཕ་ལན་རིག་མེད་ཀ་ཁར་ཇི་ཡ་སོང་མོལས་པ་ཁོང་ཏེ་རུ་ལེབ་བ་ནང་སྦྱིན་བདག་པོར་བརྗེད་དེ་ན་ཡང་ལས་ཞིག་གི་ཕི་ཡ་ཕི་ལོག་ ཕི་ལོག་ཞིག་ག་ཆ་ཚར་ཏེ་མེད་པ་དང་ཏུས་ཁྱེལ་ཏེ་ཏེ་ཞག་གང་ཁར་ཇི་མ་ཐོབ་པ་ཞག་གསུམ་པ་ལུས། ཡང་ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་ག་ཀུན་དགའ་བོ་ཁོང་རང་ངི་ལྷུང་བཟེད་གཉིས་བསྣམས་ཏེ་གཅིག་པོ་ཁོང་རང་ངི་དོན་ཏེ་གཅིག་པོ་སྒུར་ཆུང་ངི་ཕི་ཡ་ཁྱོང་ང་ནང་ཉམ་པོ་ལམ་མ་ཁྱིས་བཀོག་སྟེ་ཟོས་པ་ཞག་བཞི་པའང་སྒུར་ཆུང་ལྟོགས་རི་ལུས། ཡང་ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་ག་འཕགས་པ་མོའུ་འགལ་གྱི་བུས་ཏེ་སྤེ་ར་བོ་གསན་ཏེ་སྔོན་ནི་ཙོགས་ལ་དོན་ཏང་ཁུར་ཏེ་ཁྱོངས་པ་ལམ་མ་བྱ་རོག་གིས་བཀོག་སྟེ་ཟོས་པ་ཞག་ལྔ་པའང་ལྟོགས་རི་ལུས། ཡང་ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་ག་ཤཱ་རིའི་བུས་དོན་ཏང་ཟུམས་ཏེ་ཁུར་ཁྱོང་ང་ནང་ཉམ་པོ་ལམ་བར་ལ་འདྲེ་ཀུན་ནིས་ཁར་ཇི་སྟོར་བཅུགས་པ་ཞག་དྲུག་པའང་ལྟོགས་རི་ལུས། ཡང་ཏེ་སྟིང་མ་ཞག་ག་ཤཱ་རིའི་བུས་བསོད་སྙོམས་ལྷོངས་ཏེ་སྒུར་ཆུང་ངི་ནང་ང་སྐྱོད་ད་ནང་སྒུར་ཆུང་ཁོ་རང་ངི་ཚེ་སྔོན་མའི་ལས་སི་བཞག་སྟེ་སྒོ་སྐར་ཁུང་ཚང་མའང་མེད་ཁན་གྱུར། ཤཱ་རིའི་བུས་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་སྒོ་ཕིངས་ཏེ་ནང་ང་སྐྱོད་དེ་ལྷུང་བཟེད་པོ་སའི་ཀ་བོར་ར་ནང་ཉམ་པོ་ལྷུང་བཟེད་པོ་སའི་མཐིལ་ལ་ཐོག་ཚད་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་མཐིལ་ལ་སོང་། ཤཱ་རིའི་བུས་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་ལྷུང་བཟེད་པོ་ཁྱོང་ང་མཛད་དེ་སྒུར་ཆུང་ང་སལ། ཏེ་བོ་སྒུར་ཆུང་ངི་དོན་ཅེས་ཅོ་ནང་ཁར་ཇི་པར་ནང་ང་སྟོར་ཏེ་སོང་། ཏེ་ཀ་ན་ཤཱ་རིའི་བུ་ཁོང་རང་ང་ཆགས་ནང་ཉམ་པོ་སྒུར་ཆུང་ངི་ཁའི་ནང་ང་ཁར་ཇི་སྟེར་ཅེས་མཛད་ད་ནང་སྒུར་ཆུང་ང་ཁ་མེད་ཁན་གྱུར། ཐབས་ཅི་ཅོས་ཏེ་ཡང་ཁ་ཕྱེ་ཡ་མ་ཉན། ཏེ་བར་ལ་ཉིན་གུང་བུད་དེ་དོན་ཏང་དོན་ཆོག་ཅེས་སི་དུས་ཚོད་པོའང་བུད། དུས་ཚོད་པོ་ཅབ་བུད་ད་ནང་ཡང་སྔོན་ནི་ཙོགས་ལ་ཁ་ཡོད་ཁན་གྱུར། ཁ་ཡོད་ད་ནང་ཡང་ཤཱ་རིའི་བུས་ལྷུང་བཟེད་དི་ནང་ང་ཆུ་སྐངས་ཏེ་སྒུར་ཆུང་ངི་ལག་ག་གཏད་ད་ནང་སྒུར་ཆུང་ངི་ཐུང་ཅེས་ཅོ་ནང་ཉམ་པོ་ཁོ་རང་ངི་ཚེ་སྔོན་མའི་ལས་སི་བཞག་སྟེ་སྤྲུལ་པའི་མི་ཁ་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ཆུའི་ནང་ང་ཐལ་བ་བཏབས། ཏེ་ནེ་སྒུར་ཆུང་ངི་བསམས། ད་ང་འདི་ལན་ཆགས་པོ་མྱོངས་ཏེ་མ་ནེ་ཅི་ཅོས་ཀྱང་བུད་ཅེས་མ་ནོག་བསམས་ཏེ། ཐལ་བ་འདྲེས་ཁན་ནི་ཆུ་བོ་ཐུངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ས་ཀྱད་པེ་ཀ་རང་ངི་གཟུགས་པོའི་ནང་ན་མེ་འབར་ཁན་དང་ཆུ་རྒྱུག་ཁན་དང་འོད་འབར་ཁན་ཙོགས་སི་རྫུ་འཕྲུལ་ཆོ་འཕྲུལ་ཀུན་བསྟན་ཏེ་ཁོང་གྲོངས། ཏེ་སྐུ་གདུང་པོ་ཨ་དགེ་སློང་ཀུན་ནིས་ཕྱག་དང་མཆོད་པ་མཛད་དེ་མཆོད་རྟེན་ནང་བརྩིགས། ཏེ་ཀ་ན་དགེ་སློང་ཀུན་ནིས་སངས་རྒྱས་ལ་སྒུར་ཆུང་ངི་སྐོར་ལ་སྔོན་ནི་ལས་ཅི་བསགས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནོག་གསུང་ང་མཛད་དང་ཞུས་པ་སངས་རྒྱས་སིས་གསུངས། སྔོན་མའི་དུས་ཤིག་ག་གྲོང་པ་ཞིག་ག་མི་ཕྱུག་པོ་རྣམ་ཐོས་སྲས་སི་ནོར་དང་འདྲ་འདྲ་ཡོད་ཁན་ཞིག་ག་འདི་སྒུར་ཆུང་པོ་སྐྱེས་ཁན་ནོག། ཁོའི་ཕ་མ་གཉིས་ཀ་སྦྱིན་པ་བཏང་ཅེས་ལ་མ་ཐད་པོ་ཡོད་པ་སང་དུས་རྒྱུན་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་ང་ཞིག་བསོད་ནམས་བཟང་པོ་བསག་གད་ཀྱག། ནམ་ཞིག་ག་ཨ་བ་ཤི་པ་སང་ཡང་ཨ་མ་སང་སྔོན་ནི་ཙོགས་ལ་སྦྱིན་པ་བཏང་། ཕྲུ་གུ་སེར་སྣ་སྐྱེས་ཏེ་ལན་མང་པོ་བཀག་ན་མ་ཉན་པ་སང་ཞག་ཞིག་ཕྲུ་གུས་ཨ་མ་སད་དགོས་ཤེས་འདུག་བསམས་ཏེ་ཁང་པའི་ཕུགས་སི་ནང་ང་སྐར་ཏེ་ལྟོགས་རི་སྐོམ་རི་ཡ་བོརས། ཨ་མས་ཕྲུ་གུ་ཨ་ང་ཕིང་ངང་སྟིང་མ་ན་ངས་སྦྱིན་པའང་མི་བཏང་མ་ཚད་ང་འདི་ནང་ང་དུག་གང་མེད་བིངས་ཏེ་ཆ་ཟེར་ནང་མ་ཉན་ན་ངས་ཁྱོ་རང་ཤིས་ཏེ་མ་ནེ་མི་ཕུད་ཟེར་ཏེ་ཞག་བདུན་ཚུགས་པ་བོརས། ཏེ་བོ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁྱིམ་མཚེས་པ་ཀུན་ལ་ཚོར་ཏེ་ཚང་མ་འདུས་ཏེ་སྒོ་ཕྱེ་ནང་ཉམ་པོ་མ་ཤི་ཙམ་ཞིག་ག་ལུས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནོག། མི་ཀུན་ནིས་བུ་ཚའི་ལག་ག་ཆུ་ཁྱོངས་པ་བུ་ཚས་ཆུའི་ནང་ང་ཐལ་བ་བཏབས་ཏེ་ཏེ་བོ་ཐུང་ཅུགས་པ་ཏེ་ན་མ་ལ་གྲོངས། ཏེ་ལས་སི་རྣམ་སྨིན་པོ་ལོ་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་བར་ལ་དམྱལ་བའི་མེའི་ནང་ང་བཙོས་ཏེ་ཏེ་ཀ་ན་ཐར་ཏེ་ནང་ཀ་ན་ཀ་རུ་སྐྱེ་ནང་ཐལ་བ་འདྲེས་ཁན་ནི་ཆུ་ཐུངས་ཏེ་ཤི་ཁན་ནོག། དག་ས་ལས་སི་ཐ་མ་བོ་མྱོངས་ཏེ་ལས་ངན་ཟད་དེ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཐོབ་ནའང་སྔོན་ནི་ལས་སི་བཞག་སྟེ་ཏེ་ཟུག་ག་གྲོངས་ཏེ་ནོག་མོལ་ཏེ་སངས་རྒྱས་སིས་གསུངས་ཁན་ནོག།